Nangeqattaartoq Pisummik angalanersuaq immikkoortoq 35 kingullerlu tullinnguuppoq. Hans Holmip atuffassissutigisaa Sibiriap qeqqaniit Indiamut qimaaneq. Polenimiup sakkutuut naalagaaraata Slavomir Rawiczip atuakkiaa Vilhelm Olsenimit kalaallisuunngortinneqartoq 1987-imi atuffassissusiaralugu immiunneqartoq. Mister Smith nujaajarteriarami qeersaarunnaarlunilu utoqqarpalukkunnaavissimavoq. Kolemenos uagutsitulli allatut sanigorsimaqaaq, angutaagorli kusanartoq pillagunartorlu. Tamatta sutannguaqarata qeqarpugut ikumatitallu ikumanerani illartuarluta. Iperutivissimalluta kilernigut kimillannigullu mattusersorsimasut kiisami maanna inuiaat siuarsimasut akornannut appakaannissatsinnut piareerpugut. Atisanik nutaanik tunineqarpugut, iluatigut atisat qaqqoriit, qarleeqqat naatsut, ilulliusaq aasarsiut, alersit, ateraasallu annoraamerngit kiisalu Australiamiut nasaat, qaannguusaasat, spejderit nasaannut eqqaanartut. Uagut allat tuaviinnaq atisalersortugut Mister Smith peqqissaavilluni nukinguteqaranilu atisalersorpoq. Immitsinnut tupigaluta isikkuppugut. Nissuttalu alersitta qulaatigut nuisasut amiat seqinermit attorneqanngilluinnarluni aputitut qaqortigisoq illaatigilerlugu. Kingumut biilimik ingerlanneqarpugut. Ingerlanerput uannut tupinnarluinnartutut misinnarpoq. Misigisimavunga soorlu inuk nalorulissimanermik qasulluni immap qaani sarfarsiataartoq. Sakkutuut najugaqarfiannut anginngitsumut pissunneqarpugut. Misissornissaanullu periarfissinngilanga erniinnaq napparsimaveeraanut innartinneqaratta. Sakkutuut nakorsaannik utaqqineqarpugut, erniinnarlu peqqissaartumik misissulerpaatigut. Apersuutigisai Mister Smithip akisarpai. Nakorsaq 40-t missaanni ukioqarunarpoq. Nallissuerpaluttumik isigisarpaatigut. Aaqqinnissatta tungaanut ullut arlallit ingerlassanerarlugit Mister Smithimut oqarfigitippaatigut. Eqqissillutalu naammagittarniartariaqarnerarluta aaqqinnissattagooq tungaanut sivisussagunarmat. Ullut arlalialuit napparsimaveeqqamiitinneqarpugut. Nakorsap iisartakkanik nakorsaatinillu allanik tuniorartuarpaatigut. Ajunngivissunik nerisinneqartarpugut naatitanillu isumagineqarluarluta. Kolemenosip neriumatunersua qungujutaajuartarpoq. Piumasannguatsinnik pujortarsinnaatitaavugut. Suli tassaniitilluta Mister Smithip qimappaatigut, tassagooq Amerikamiut oqartussaasuinut ingerlanneqassagami. Ilissi pingasut Calcuttamut ingerlanneqarumaarpusi, qanorluunniillu pisoqassagaluarpat tassani naapikkumaarpugut. Immitsinnut assammippugut oqaasissaqanngilagulli. Qiimasaarniaritsi, oqarfigaatigut. Nakorsap oqaluttuuppaanga atugarliorsimaqigatta peqqissitinnata napparsimaqqaarallassasugut, kisianni napparsimavimmi iluameersumik suliarineqarutta peqqissinissarput qularnanngitsoq. Tarratut imaluunniit sinnattup inuttaatut tammariataartutut pissuseqarluni qimappaatigut. Calcuttami takussavarput, Zaro oqarpoq. Soorlumi India immaqa illoqarfinnguaq ikungalu ingerlangaatsiarutta takoqqikkumaaripput. Suut tamarmik uagutsinnut ajunngivissumik aaqqissuunneqarput. Nukillaangaqigatta piumassuseqarpiarnatalu tamanna uagutsinnut qujanaqaaq. Ukiumi ilivitsumi malartitassaanngitsutut nikallortitassaanngitsutullu pissuserisimasarput uagutsinnit millunneqarlunilusooq peerneqarsimavoq. Malugisimasatsinnit annerungaartumik napparsimasimavugut. Calcuttap tungaanut ingerlanerput annertunerusumik eqqaamasaqarfiginngilara. Taamaallaalli eqqaamavara nikallungasorujussuullunga angalanerpullu assut sivisuutut misigisimagiga. Kipisuitsungajammik pujortartuarpugut. Qimuttuitsut unittarfianniit bussimut ilaalluta napparsimaviup tungaanut ingerlanneqarpugut, aqqutitsinnilu takusavut assut alutorsaatigaavut. Bussi napparsimaviup kaajaluisaanut uninniariarmat nakorsamit Saaru Kuliminus uangalu tigusarineqarpugut. Aallarnersaataasumik misissorneqassalluta oqaatsitsigulli ajornartorsiuteqarneq pissutigalugu aallaqqaammut assut arriitsumik ingerlalluni. Kisianni russisut, Polenimiutut, tyskisut franskisullu ingerlasinnaasoq paasinarmat ingerlaqqissinnaalerpoq. Taava nakorsap Saaru franskisut oqalutsigalugu misissuinini ingerlassinnaanngorpaa. Saaru nakorsap franskisut oqaluttuutereeraangani oqaasii arlatsinnut nutsertarpai, taavalu oqaatsit paasisinnaasavut atorlugit immitsinnut paasisittarpugut. Paasisat tamarmik allattoqqissaarneqarput, taavalu nakorsanit allanit immikkut ittunik paasisimasalinnit misissorneqareeratta siniffissatsinnut innartinneqarpugut. Tamatta inimi ataatsimi ineqatigiitsilluta innartinneqarpugut. Aqaguani ullaakkut pisimasoq eqqaamalluaqaara. Niviarsiarannguaq qaqortunik atisalik qungujulaarluni siniffimma killingani qeqartoq iterama assamminik palersimasunik talera amia palerneqanngivissoq peqqusaalaartutut nipeqarluni tagiartorusaaraa akilluni qungujunnissara tikillugu. Taava ullaakkorsiutissat sassaalliutigineqarput. Manniit anerlaat iffiat saattunnguanngorlugit kitsikkat punnermik issusuunngorlugu tanitat. Qaammammi tullermi pisimasut iluamik eqqaamasaqarfiginngilakka. Tassa sininnartortortinneqarlunga ataannangajattumik sinitsinneqarama. Tamatuma nalaani pisimasoq Mister Smithimit tusarpara imatut oqaluttuummanga: Saaru Kuliminus uangalu eqqissiviilerutivissimavugut. Unnuakkut silaaruttutut ililluta nilliallutalu pikilertarsimagatta suna avatangiiserput tamaat aarleriisutut ilerlugu. Eqqissisaatinik tuniorartuarsimavaannga. Ulloq unnuarlu piggattuarlunga russinit qimaanitsinni pisimasut utersaartittuarsimavakka. Qaqqatigut majuarniartutut allatulluunniit pissusilersortualersimavunga. Iffiallu tunniunneqartup affaa kisiat nerisarlugu sinnera toqqortualersimallugu madraasima ataanut. Pissamaasiakka nassaaralugit tigusarsimavaat. Paasisinniarlungalu maanna nerisassaarunnissamut annilaangassutissaaruttunga. Uangali killitassaasimanngilanga kingusinnerusumullu sillimmatissannik toqqortuujuarsimallunga. Ullut qulit missaanni qaangiuttut eqqissisimanerulersimagaluarpunga, kisianni assut nukillaarsimallunga nakorsat allaat erngumassutigilersimagaluagaannik. Taava ullut qassikattannguit qaangiuttut sakkortuseqqissimavunga. Unnuit arlaanni takulersimavaannga taqussakka akisigalu tungermut poortuullugit madraasera unermiliullugu aniartorlunga matup tungaanut aallartunga. Taqussakka akisiga qipigalu tungermut poortulerakkit napparsimasunik paarsisup nakorsaq qaaqqusimavaa. Taassumali oqarfigisimavaa ilagiinnaruk: Takoriartigu qanoq iliussanersoq. Aninialerama nakorsap napparsimasunik paarsisup matulerisullu marluk matu assersimavaat. Taamaalimmat tigumiakka igiinnarlugit matumik assiisimasut saassussimavakka, aatsaallu sisamaallutik persuarlunga siniffimmut innarteqqissimavaannga. Pisimasut tamakku sunnguamilluunniit uanga nammineq eqqaamasaqarfiginngilakka. Sunaaffa sapaatip akunneri sisamat qaangiuttut ullaakkut iterpunga soorlu unnuaq ataaseq sinilluarsimallunga qasuerluarsimasunga. Upperisinnaanngilakka oqaluttuummannga unnuaq ataasiusoorisara tassaasimasoq sapaatip akunneri sisamat. Mister Smith pulaarami assut atisarissaarpoq, kisianni suli salulluni. Oqaluttuarpoq sapaatip akunnera ilivitsoq toqunngujoorluni napparsimasimalluni. Ullut marlussuit sioqqullugit maaniissimagaluarpoq, uangali ilisarisinnaasimanngilara. Taava nakorsat oqaloqatigisimavai naapissimasatsinnillu tamatumunngalu tunngatillugu artornartut atorsimasagut tamaasa oqaluttuarisimallugit. Kisianni erngumassutissaarupputit, Slav. Taavalu qungujuutigaluni illuatunginniittut Kuliminus Saarulu tikkuarlugit oqarluni: Aamma ikku taamaapput. Taakkulu oqaaseqaratik qungujorujussuaannarput. Angalasimanersuatsinnut nassuiaat allanut anngussimavoq, tassalu nakorsat, sygeplejerskit, portørillu uagutsinnik takunninniartut imaaginnalivipput. Tuluit sakkutuui afdelingimi uninngavigisatsinniittut ajunngisaarniartorujussuupput. Ullut arlaanni ilaat natsani puuliullugu afdelingimi angalaarsimavoq, sikaritsinik sukkulaatinik aningaasanillu katersuussimalluta kingorna uagutsinnut agguaassaminik. Amerikamioq pulaaqqippoq sikaritsilivimmik sølviusumik oorinillu tunilluta. Ajorunnaaruit sumik pilersaaruteqarpit, Slav? Nalunngilat Poolinimi sakkutuuni naalakkat ilagigaannga. Kissaatigisaralu annerpaaq tassa piaarnerpaamik poolinimiut sakkutuuinut ilanngunnissara. Ilumuuillutit taamaaliorusuppit? Allamik siunnersuutissaqaravit? Aap, Slav. Sorsunnerup kingorna takoqqissaagut. Sumi naapikkumaarpugut? Warszawami, oqarfigaara. Ilaquttamalu Warszawami najugaat allallugu tunniullugu. Takoqqinnissarput qilanaarissaqaara, oqarpoq. Tuluit sakkutuuisa naalagaat poolinimiutut oqaluttumik nutserisoqarluni tikiuppoq, peqqissaartumillu oqaloqatigalunga isertortukkut paasiniaanermut eqqaanarnerusumik. Pissutsit Poolinimut tunngasut, politikkimut tunngasut, taava russit qimaanitsinnullu tunngasut sukumiisumik apersuutigineqarput. Nutserisua aqaguani tikiuteqqippoq pajugummik nassarluni. Tassa kakkissarfiit qaqortut arfinillit sikaritsit sikaritittarfiillu saanermit sanaat. Oqaluttuuppaanga tuluit pisortaasa Kangianut Qiterlermut ingerlanissara isumagiumagaat. Tassa poolinimiut sakkutuui peqatigalugit iligiit sorsoqatigissagakkit. Aallarnissara aqaguttoq unnukkut napparsimaviup nerisarfiani Kuliminus Saarulu pingaartorsiorpaluttumik inuulluaqoqatigiippugut. Ullortaanna aallartussanngortunga Mister Smith tikiuppoq inuulluaqqujartorlunga. Kuffertinnguaq pigisaalunnguama puussaat nassarpaa. Aalajangersimavunga sapinngisamik malunnanngitsumik Kuliminus Saarulu inuulluaqquniarlugit. Napparsimaviup initaani immitsinnut inuulluaqquvugut. Tuluit sakkutuui uninngasut aamma inuulluaqquseqataapput aniartorninni suaartarlunga: "Good luck. All your best, Slav." Mister Smith siulliusoq malillugu aniartorpunga, Saaru Kuliminusilu malinnaasut. Oqarfigisimagaluarpakka napparsimasut inaanni uninngaannaqqullugit malinnaajuarpulli. Matu tikikkatsigu tunummut saaffigaakka. Taamaalisorlu siullermik Saaru tullianillu Kuliminus tunginnut tingiinnavillutik pakkuppaannga ulussakkullu kunillunga. Qulligut noqitassaajunnaarlutik kuulermata iperartipallappunga aniartorlungalu. Amerikamiu saninni ingerlasoq kakkissarfimminik qulligiartortuarpoq. Bussimik Calcuttap tungaanut ingerlaqatigaanga, tassanilu niulluni. "Imminut paarilluarniarna, Slav," oqarpoq. Nangillunilu: "Guutip ilagilisit." Bussi Kangianut Qiterlermut ingerlaqqinnginninni inigisassannut sakkutuut katersuuffiannut niuiartorlunga ingerlaqqilermat tunummut qiviarpara ungasilliartornitsinni aalateriuartoq. Aatsaat taama inuuninni kiserliummertigalunga misigaanga. Tassalu tusarnaareerparput Hans Holmip atuffassissutigigaa atuagaq nangeqattaartoq Pisummik angalanersuaq, immikkoortoq 35 kingullerlu Sibiriap qeqqaniit Indiamut qimaaneq. Poolinimiup sakkutuut naalagaaraata Slavomir Rawiczip atuakkiaa Vilhelm Olsenimit kalaallisuunngortinneqartoq.